K'aleen taq haaw, tiyoox taq aweh, xapiyox taq chaa puhpiik. K'aleen taq tuut, re' tia Olivia, tiyoox aweh, wilkaat taq chik ayu'. K'aleen taq aj kamanoom, yu'naak roox q'iij, re' qakamaj wilik, tiyoox reh qajaaw, keh qab'ehb'al, taqe maam, taqe ti't. Yu'naak, kab'laj k'at. Chi je' rooq ta naq chawooq aq'ab' taq, aju'junaal taq, qaju'junaal taq, jarub' wilkooj ayu'. Pa' oq wo' chi chuqlikooj cho, wilkooj oq wo' chi pan ya' ku'uum taqe k'ux taqe qachaaq'. Ayu' qojpahqanoq, ayu' qojoq'onoq. Re' wilik, cuenta con taqe maam ti't. Re' wilik, ma' ruk'uun ta riwa'riik, ritioxjiik loq'laj kaj tz'uk k'ak'al, ritioxjiik loq'laj rixiil taxaaj, rixiil qak'ineel qach'uwa'iil. Naj chik, re' wilik, ak' haab' chi qeh hoj maya. Yu'na naqachopom cho qa'ak' haab' i hoj, ma' re' ta je' rikab' keh kaxlan. Re' wili hoj wach holoklal wayeb' nkiq'orik. Rib'iral wili re' qak'axik laj q'iij. Re' wilik intiyoox reh ju'jun tz'uk chi kooch, maj re' wilik nqach'uy wach, nqamir wach chipaam i loq'laj poh wili y chipaam loq'laj ho'oob' q'iij. Re' keh taqe aj occidente ka' chik cho, peet taqe ru', y re' hoj, ku re' k'ahchi' wo' ti chik qacholem qiib', porque ma' re' ta nchel ru' cholil q'iij ta nchel qeh cho wili, ma'xta, ku re' k'ahchi' qacholem, manik taq chi qeh. Chaxilak hat taq loq'laj maam, loq'laj k'een, chaxilak hat taq aj kamanoom, mirb'al wach taqe chaj b'ih nqa'n, chaj b'ih nqaq'or. Tiyoox wo' reh ha' ma' Iyer molik ayu', junriij wo' na ti ru'uum rikamaj ma' xqil ta wach, pero ntioxej reh haaw. Xa k'ahchi' wo' qab'ehiik, xa najtir wo' nqanab'eej cho qiib', ntioxej qajaaw, taq ho'ooj ta suq pa riij chik ayu' wilikooj. Ntiox aweh hat Wa'rik, xkapaj rikooj qaq'ab', re' naq chik yu'na chik nkiq'orej je chi ayu', nachaliik ayu', porque nichop chi nikamaj ma' re' ta chi nkanaa' cho kikikeh, porque xa je' wo' i re' ruuk' academia ma' re' ta wo' nkanaa', toob' ta nchel lik ma' chi nkamaj ar, pero xa ma' nkanaa' ta wo' academia, cholil q'iij wo' ntoq'aa' cho, y mal ntiox aweh taq, ntiox aweh hat aju'junaal, hat taq jarub' rikaat taq ayu', ntiox reh tuut k'uloq, nak'ul loq'laj rituut, pa xa re' wach chik lik ta cho rilahtz'il, porque re' cho token cho tuut. Tiox aweh ak'uliik, ntiox taq aweh, ntiox aweh hat. Pach wach, pach wach. Je' re' taq was achaaq', pues chi'nchel neenqajik taq cho qiib', naa qatik'aab' ruuk' taqe qakamaj, ayeew taq junjil i Ricardo Morán Díaz. K'aleen qatu' Porfiria, k'aleen ja' Guillermo, k'aleen tita Amalia, k'aleen profe Julio, k'aleen taq aj kamanoom, k'aleen qatu' Olivia, k'aleen taq chawunchelaal ja' Mario, ja' Silverio, k'aleen taq tuut, suqkiil k'uxliis aweh taq chipaam aj jumehq'iil wili, k'aleen Edgar, re' taqe kiib' wili nchaaq' taqe rak'uun was, rich'iil reh k'een wilik ayu', taq chikiij i reh wilik chi qaxilak ayu'. Tiyoox reh awih'iik taq. Yu'naak wilkooj chiwach loq'laj kab'laj k'at, nim rehtalil nrik'am cho qeh chipaam aj jumehq'iil wili. Roox q'iij qeh loq'laj wayeb' re' k'ahchi' qanimem wach rikuxik wach loq'laj haab' chipaam qawii' hoj, chipaam qaloq'il reh ajlab'al loq'laj q'iij. Tioxem aweh taq, hat taq kamanoom, hat taq k'atool, hat taq mayijineel, hat taq aj q'iij. Re' qojch'iljiik k'ahchi' ab'anam taq, qayuq'eej taqe chi'nchel taqe qas qachaaq', xa re' la' wilik wo' na wilik laj tz'iil, wilik wo' kamanik k'ahchi'keeb', ru'um na re', nq'or wo' chik rika'pech ayu', hat ta naq taq qich'iil iqal pan Ramchaah, naqawih'iik a las 7 riwahq'ek iqal sábado, pues quch'iil ta naq ti qiib', qab'ehsam ta naq ti qiib'. Je' re' aj re' i qatioxem reh ha' ma' Efraín Toquel, ma' Efraín, qatioxem aweh chi ak'uliik, chi suqkiil k'uxliis aweh. Wilqik chik, tusjik chik taqe qakamaab'al, wili ak'ulik, naq'ahsaj, wilik raj q'ahsik i taqe qajkamanoom, wilik ayu' ja' Mario, wilik ayu' ja' Silverio, ma' Guillermo Cristóbal, wilik ayu' qatu' Porfiria, tu' Olivia, taqe kiib' qatuut wilkeeb', ma' k'ulik chik pan k'ux kib'ihnaal, pero xa riwii' taq nimaj. Suqkiil ak'uliik ma' Efraín. Qamalij taq chi riij qamayijinik, xqatiq'aa' ruuk' qak'ux, xatqayuq'eej taq ruuk' qaamna, qaaj naq hoj ta naq k'ih, je' naq re' qakapaj, xa re' la', re' na qalahtz'iil, re' na qakamaj, xa re' je' ruuk' na re', pues xa re' wo' na hoj wilkooj ayu', k'ih tzuhb' wach yu'naak xinimjik wach taqe wayeb' ru'um na re're', pa reh xb'ehsaj Alcaldía Indígena, re' ja' ma' Wan k'amol b'eeh ar, ruuk' pa reh na xb'ehsaj autoridades ancestrales, Ruuk' haaw ma' Esteban Tuljor, pa reh na taqe xkib'ehsaj taqe Manuel López. Jenaj wach chi'nchel ruuk' i loq'il, ruuk' ato'b'il, ruuk' i chaq'lamkiil k'ahchi'kooj, ma' k'ahchi' qakapam wach ch'ajariik qawach, ch'ajariik qiib', re' qajaaw k'ahchi'kooj rilom, qajaaw K'at k'ahchi'kooj rilom. Je' aj re', qak'achareej ta naq okik na reh loq'laj riqoporiik qaq'aaq', ripahqaljiik, chaja'riik nqaaj ayu' chiwach loq'laj yuuq' k'ixkaab', qapahqaaj ta naq qak'er ta naq qachii', pa' jariik nqaaj, wilik qak'axkilal, wilik qati'kiil, suq qak'ux qapahqaaj risuqkiil riman qak'ux, qapahqaaj ta naq qaho'oob', qalajeeb', chi'nchel taqe qaha'lak'uun, kikowiil taqe qaha'lak'uun, qamaam, qataas, qalook'. Re're' niq'or hin yu'naak, ru'um aj re' tioxeej chalaal taq neh jun riq'orb'al haaw ma' Guillermo, ar na re' enqach'ikaa' chi korik, re're' i haaw Guillermo, qatioxeem wach riij awih'ik ayu'. Ayu' je' rikab' xniq'or cho pan peet q'iij, chak'am taq ti qab'eeh, taq tuut, taq haaw, ayu' ma' hat ta chiwach poon pahqaaj ato'b'il reh hin, xa hat nak'amik qab'eeh, qal qal ma' kin ta reh. Pero ntioxeem aweh taq, ayu' ma' ha' ta wach nim, ma' ha' ta wach k'isiin, jenaj qawach ta chi'nchel, je' ta naq ruuk' chi qawach, xa hat taq aj mayijineel wilkaat taq ayu'. Je' aj re' npahqaaj haaw Guillermo chi pa jumehq'iil wili, natoq'aa' qeh qamayijinik, nyeew aweh jumehq'iil, ar aj re' nch'ihb'ik qamayijinik. Tiox aweh, ajawees ma' Ricardo Tin. Tiox aweh taq, tuutb'ees, ajawees, wilkaat taq ayu' yu'naak, naqachopom wo' chik reh chiwach loq'laj xq'eq wili reh kamanik. Npahqaam aweh taq, chapahqaaj taq wo', chaq'or taq wo' rib'ihnaal qajaaw. Ma' wi'eej pe taq, pa' jariik nqaq'or chawach taq, hat taq wo'. Ruman chiriij i loq'laj mayiij wili, chak'am taq cho neh so awehtz'uun, je' wo' napahqanik taq chi korik, napahqanik taq chiwach loq'laj ajawees yu'naak, loq'laj q'iij, loq'laj saqom, loq'laj 12 K'at. Pahqaam aweh ato'b'il awansil taq, ajawees, tuutb'ees, ikool, q'ahsataq, ha'lak'uun, wilkaat taq ayu'. Reh kamanik, rib'an naqop reh kaq, q'anik aweh. Reh qatuut ri Porfiria reh q'eq, reh riqop reh q'eq, reh ajawees, reh ma' Tomás reh saq, reh ajawees, naj chik ajawees. Silverio reh q'an, y reh qatuut i Olivia reh lik pan yejaal, reh loq'laj ak'al, y reh qatuut reh taxaaj. Entonces, naqaputum reh kamanik pa rib'ihnaal wo' reh ajawees chi rilom cho chajarik riwii' reh qak'achariik. K'aleneej ajawees, wilkaat cho pan taxaaj, wilkaat cho pan chi'nchel, Ajaaw Tz'aqool, Ajaaw B'itol. Ayu' npahqaam aweh ato'b'il awansil, chakuy cho chasach cho mahk. Enq'orom ab'ihnaal wo' chik ajawees. Chajarik xiq'or, chajarik xinb'an, ayu' nah kahmik haaw. Chakususej cho wiin taqe awak'uun awixq'uun wilkeeb' ayu' haaw. Xojchalik wo' haaw chiwach loq'laj yuuq' k'ixkaab' xakanaa' wo' ayu' pan ak'al loq'laj chi eht yuuq' chi eht k'ixkaab'. Nipahqam aweh adiosil awansil k'een yu'na chi hora yu'na chi q'iij haaw chiwach loq'laj 12 K'at chi pahqam aweh. Chayeew cho awansil adiosil chi kinaah taqe awak'uun xichalik kikanaa' cho kipaat kiye'aab', ayu' wilkeeb' nakipahqanik wo' haaw chiriij kik'acharil, chiriij kik'acharil, chiriij kinegocio, chiriij kik'aay wo' haaw. Chaketelej cho wiin taqe haaw, chayeew cho keh, chateh cho saq aweh, q'an aweh keh haaw pan awooq pan aq'ab' haaw. Ato'b'il awansil k'een, awansil maam chi npahqam aweh. K'alen loq'laj q'iij, k'alen loq'laj saqom. Chayeew cho awansil adiosil chi kinaah taqe awak'uun awixq'uun chi qapahqam aweh, holonkilal qab'eeh, holonkilal qakamaj, holonkilal chi'nchel pa' jariik nqaaj wo' chiwach loq'laj k'axik laj q'iij wili haaw chi qapahqam aweh, adiosil awansil haaw. Je' wo' chiriij ma' Ricardo Pin, aj k'amol b'eeh reh Molaab' Academia de Lenguas Mayas haaw, ayu' wilkooj chawach haaw, chaketelej cho wiin, chayeew cho reh haaw, saq aweh, q'an aweh haaw. Je' wo' chiriij taqe rich'iil wilkeeb' pan comitaat, je' wo' chiriij taqe reh taqe aj kamanoom wo' wilkeeb' pan Academia haaw, chayeew cho keh haaw, holonkilal kib'eeh, holonkilal kikamaj, kidiosil wo' haaw. Loq'laj q'iij, loq'laj saqom, loq'laj B'alam Kitze', ayu' kanaab' ab'ihnaal haaw, chaketelej cho wach haaw. Yu'na chi hora, yu'na chi q'iij chiwach loq'laj xq'eq wili haaw, si ma' nqachop loq'laj aq'ab' haaw, chaketelej cho qawach. Ayu' haaw, ayu' k'een, tiyoox loq' laj q'iij, ntiyoox loq' laj saqom. K'een wilaj maam, oxjale', kajale', rehkeen awooq, rehkeen aq'ab'. Nantz'aam awooq, nantz'aam aq'ab', loq' laj q'ahsb'al q'iij, q'ahsb'al saqom, loq' laj kemej yuuq', kemej k'ixkaab'. Ma' ta naq chi yotz'ik, ma' ta naq chi ch'ib'ik pan kiyejaal, pan kixilak taqe kuch qachaaq' taqe wili. Je' wo' chiriij i haaw ma' Ricardo ch'iil taqe rimiembro haaw. Chaketelej wo' wiin kiwach k'een, chaketelej wo' wiin kiwach maam. Ma' ta naq chi kiyotz'ik kich'imik q'eqom aq'ab'. Ma' ta naq chi accidente, ma' ta naq chi wilik pan kib'eeh. Hat tilwik, hat tikayanik k'een maam. Naqajatz'aj wo' pa chaaq' risaqom qawiriik, nki. Jaaj re' k'een, jaaj re' maam, chaketelej qawach. Loq' laj kaj tz'uuk hek'al, loq' laj q'ahsb'al q'iij, q'ahsb'al saqom, loq' laj kemej yuuq', kemej k'ixkaab'. Hat taq maam, hat taq k'een, saq taq achii', saq taq awach, oxjale', kajale', chachii' chawach k'een maam. Family, wilkooj cho chachii' chawach nk'uloq haaw. Repetenak reh qak'achariik haaw, repetenak reh haaw, loq' laj awak'uun awixq'uun haaw, wilkooj ayu' aj Ab'artuun. Nk'uloq chawach loq' laj kab'laj K'at, nk'uloq chawach loq' laj yuuq', loq' laj k'ixkaab', chi es. Ayu' xojk'uloq haaw, chaqapahqaaj i suqkiil k'uxliis, chaqapahqaaj i kowiil haaw. Wilik wo' wilkeeb' cho pan ti', wilkeeb' pan k'axkilal, ayu' chaqapahqaaj haaw, wajaaw iiq', chawesaj ta naq keh haaw, loq' laj reht'al iiq', chawesaj chu'nchel i ti' k'axkilal chinaah taqe loq' laj haaw awak'uun, awixq'uun. Pahto'b'eej loq' laj qamaam qati't, qapahqaaj aweh, saq taq chik achii', saq taq chik awach, qapahqaaj taq aweh i qakowiil i qansilb'al, jar i hoj wilkooj ayu' taqe qamaam qati't haaw, chi junam wach i loq' laj saqom haaw. Chayeew cho más qakowiil, jarub' i wilkooj qamolom qiib' ayu'. Qapahqaaj aweh haaw, chateh i qab'eeh, chayeew i qakamaj, chayeew i qahoj i qalajeel. Wili chaqapahqaaj risil awajawriik, chiriij Academias Maya haaw, re' kikowiil taqe kansilb'al taqe haaw, jarub' kikamanik chipam i Academias Maya, makanaa' taqe wach ruk'eel haaw, chansaj taqe haaw, chansaj taqe chi korik haaw chipam i kikamaj, chayeew kiholohik, chayeew kisuq'achil haaw. Wili naqapahqaaj. Jonaj chi q'iij, jonaj chi hora, wili loq' laj yuuq' laj k'ixkaab', q'an chi jun xa qachaaq', wili risaqomil achii', risaqomil awach, pan qab'ihnaal, pan qaxehb'aal, wili aj teew, wili aj k'uxik, wili aj suut. Yu'naak chik qaq'or q'aach raaj k'uxlum yuuq' aj k'uxlum k'ixkaab' laj taq' reh yuuq' aj taq' k'ixkaab'. Naqaq'or i kuch chi ma'xta rik'ak tahin pa poder najin, xiq'ori' kahnoq taqe Dios maam, taqe Dios k'een, nki, sol k'anaq, pach k'anaq, teew k'uxik, suut maam Dios telik. Wili je' wili loq i kajawriik: Tiq'imaj wo' kahnoq, manamaj wo' kahnoq, tioxomaj wo' kahnoq, jale'maj wo' kahnoq, tz'uyumaj wo' kahnoq, chimaj wo' kahnoq, haaw. Xq'orik wo' nah k'uxlum yuuq' aj k'uxlum k'ixkaab', pa' pureh chi kowiil i quq', xojq'orik pa' ko'lb'al q'iij, pa' pajb'al q'iij, pa' ko'lb'al teew, pa' pajb'al teew, pa' tak'aaj ak'al, pa' tak'aaj haaw, pa' pureh chi q'iij, pa' pureh chi oor. Wili je' q'an mayiij taq amayiij, wili je' q'an ofrenda, ofrenda, pajb'al yuuq' k'ixkaab' k'uxlum. Qul qe ke jun an le jun an de han qa qul q'iij pa chi ka qos pa tan q'iij tan oor, kuleh sa pa q'iij sa pa pamik, wili te le qos b'il te qos ta mayiij ta ofrenda qos qal kuna qos yuuq', ma' ta naq kan pa komak le pa komak le te wa tan q'iij pa tan oor. Awiin waaweh loq' laj holonkil i chaq'achkiil, loq' laj k'acharik, loq' laj raxiil taxaaj. Je' ta naq qab' haaw, holonkil awooq aq'ab' haaw, je' ta naq re' haaw, holonkil i chaq'achkiil k'ahchi' qapahqaam haaw chikiij taqe nik'maal laj k'amol b'eeh reh Academia de Lenguas Mayas. Re' hat haaw naato'b'onik je keh haaw, nikib'ehik chachii', kib'ehik chawach haaw. Re' wili aj haaw, re' aj wili aj tz'uut, re' aj wili maam k'een, chaqapahqaaj, chaqatilk'aaj, re' hat haaw naat'ehtanik je keh haaw, ma' ta naq chi wilik chi pan kib'eeh, ma' ta naq wilik cho accidente, ma' ta naq chi wilik yab'ilal haaw, re' kowiil, re' ansil haaw, je' ta naq qab' haaw, loq' laj maam, loq' laj k'een, xatq'orik taq cho loq' laj q'an altar, saq altar, re' aj wili haaw, xa wo' chi qab'ihsaj awooq aq'ab' loq' laj yuuq' k'ixkaab', loq' laj wajaaw chi eh. Xa q'orik, xojsik'inik haaw, chachii' chawach haaw, chi kinaah loq' laj k'amol b'eeh wili haaw, chiriij loq' laj grupo wili haaw, re' hat haaw naab'ehtanik je keh, juruk chik loq' laj yuuq' k'ixkaab' naq nkib'ehem awooq, nkib'ehem aq'ab' haaw. Je' ta naq qab' holonkil reh chaq'achkiil loq' laj Santa Andrea, Santa laj Feliz haaw, k'ahchi' Eren, pa kinaal loq' laj holonkil reh chaq'achkiil wili haaw, je' ta naq qab' haaw loq' laj holonkil loq' laj K'at wili haaw. Loq' laj kab'laj K'at, k'ahchi' qapahqaam i kowiil, chi qapahqaam i ansil haaw, chi kinaah taqe juruk loq' laj awixq'uun, loq' laj awak'uun haaw, wilkeeb' chachii', wilkeeb' chawach haaw, kib'ehej na cho loq' laj yuuq' k'ixkaab', chi pahqik i ki' suq loq' laj wajaaw yuuq', wajaaw k'ixkaab', wajaaw teew, wajaaw k'uxik. Wili na haaw, loq' laj raxiil, loq' laj k'acharik, loq' laj yuuq' k'ixkaab', naqaq'orik taq chachii', qaq'orik taq cho loq' laj nimaam, loq' laj nik'een, kowiil ansil naqapahqaaj taq aweh loq' laj maam. Kuy na, ka' kuy na, ox kuy na, jununaq cho kuy na, loq' laj maam, loq' laj k'een. K'aleen loq' laj tuut ak'al, naqaq'orik chawach taq k'een, naqaq'orik taq wach taq maam, loq' laj yuuq', loq' laj k'ixkaab', chi eh tz'uyuq, chi eh k'ixkaab', k'aleen loq' laj ye'aab' wili haaw. Chayeew cho awansil aDiosil chi kinaah taq awak'uun awixq'uun haaw, chi kipahqaam aweh yu'naak chi riij kikamaj, chi riij kib'eeh, chi riij kinegocio, chi riij kik'aay, chi riij chi'nchel pa' jariik nkaaj wo' pan kipaat pan kiye'aab' haaw. Naqaq'orik chawach taq loq' laj yuuq', loq' laj k'ixkaab'. Wili chi hora, wili chi q'iij haaw, chaketelej cho qawach haaw, q'orom ab'ihnaal taq loq' laj yuuq'. K'aleen loq' laj Pantz'aq yuuq', Pantz'aq k'ixkaab'. K'aleen loq' laj Hatz'ulum yuuq', Hatz'ulum k'ixkaab'. K'aleen loq' laj Peña del Gallo yuuq', Peña del Gallo k'ixkaab'. K'aleen loq' laj Oxlaj Bastón yuuq', Oxlaj Bastón k'ixkaab'. K'aleen loq' laj k'een, loq' laj maam. Río Frío yuuq', Río Frío k'ixkaab'. K'aleen loq' laj Pan Corral yuuq', Pan Corral k'ixkaab'. K'aleen loq' laj Chib'atz' yuuq', Chib'atz' k'ixkaab'. K'aleen loq' laj Chixim yuuq', Chixim k'ixkaab'. K'aleen loq' laj Platero yuuq', Platero k'ixkaab'. K'aleen loq' laj maam, chato'b'ej cho wiin taq awak'uun awixq'uun, loq' laj Chichen yuuq', Chichen k'ixkaab'. Ax xa wih'ik taq k'een, ax xa wih'ik taq maam. Xapahqaaj wo' taq chi riij awak'uun awixq'uun awih amaam axikin iij, yu'naak chi pahqaam aweh loq' laj Chichen yuuq', Chichen k'ixkaab'. Nintioxej aweh loq' laj Chichen yuuq', Chichen k'ixkaab'. Chaketelej cho wiin taq awak'uun awixq'uun. K'aleen loq' laj Mokwan yuuq', Mokwan k'ixkaab'. K'aleen loq' laj Munchuh yuuq', Munchuh k'ixkaab'. K'aleen loq' laj k'een, loq' laj maam yuuq' k'ixkaab'. K'aleen loq' laj Chuwi Tinamit yuuq', Chuwi Tinamit k'ixkaab'. K'aleen loq' laj Ch'ol yuuq', Ch'ol k'ixkaab'. K'aleen loq' laj k'een, k'aleen loq' laj maam. K'aleen loq' laj Kawinal yuuq', Kawinal k'ixkaab'. K'aleen loq' laj ajawees, najtir cho tinamit, chi pahqaam aweh ato'b'il awansil k'een, awansil maam. Chel Tinamit yuuq', Chel Tinamit k'ixkaab'. K'aleen loq' laj Rahch'ix yuuq', Rahch'ix k'ixkaab'. K'aleen loq' laj Najtil Ab'aj yuuq', Najtil Ab'aj k'ixkaab', chi qapahqaam aweh aDiosil awansil taq chik loq' laj yuuq', loq' laj k'ixkaab', chi riij kik'achariik taqe awak'uun awixq'uun, chi riij kib'eeh, chi riij kimujb'al, chi riij kipera, chi riij kioro, chi riij kiplata wo' haaw. Ma kanaa' taq cho wiin taqe haaw chi npahqaam aweh aDiosil awansil k'een. Chi Xi'raam yuuq', Chi Xi'raam k'ixkaab', Santa María yuuq', Santa María k'ixkaab', chi qapahqaam aweh haaw. Yu'na chi hora, yu'na chi q'iij, La Cruz Mundo yuuq', La Cruz Mundo k'ixkaab', Welejeeb' yuuq', Welejeeb' k'ixkaab', Pajwil yuuq', Pajwil k'ixkaab', Najwahlam yuuq', Najwahlam k'ixkaab', Pan Xun yuuq', Pan Xun k'ixkaab', La Cruz yuuq', La Cruz k'ixkaab', chi qapahqaam aweh ato'b'il awansil k'een, ato'b'il awansil maam. K'aleen loq' laj Kahkoj yuuq', Kahkoj k'ixkaab'. K'aleen loq' laj Yankoj yuuq', Yankoj k'ixkaab'. K'aleen loq' laj Pan Konsul yuuq', Pan Konsul k'ixkaab'. Hat k'een, hat maam, chateh cho saq ab'eeh, q'an ab'eeh keh taqe awak'uun awixq'uun. Yu'na haaw chi qapahqaam aweh haaw, pan xiq'aq'uun i haaw. Hu K'ahb'a' yuuq', Hu K'ahb'a' k'ixkaab'. Pan K'ahb'a' yuuq', Pan K'ahb'a' k'ixkaab'. Petencito yuuq', Petencito k'ixkaab', chi qapahqaam aweh aDiosil awansil haaw. Je' wo' haaw Chi Jolom yuuq', Chi Jolom k'ixkaab'. Ayu' chi hora, ayu' chi q'iij haaw, Pan K'inich yuuq', Pan K'inich k'ixkaab'. Simil yuuq', Simil k'ixkaab'. Capitán yuuq', Capitán k'ixkaab'. Xib' Kichom yuuq', Xib' Kichom k'ixkaab'. Chi qapahqaam aweh loq' laj Pan Escalera yuuq', Pan Escalera k'ixkaab'. Chajosaj wiin kiwa'riik, kino'jb'al, kikapew-b'al taqe awak'uun awixq'uun wilkeeb' ayu' haaw, xichalik wo', re' pahqanik wo' haaw, nakijohtiik chiwach kino'jb'al, chiwach kib'eeh, chiwach kikamaj wo' haaw, chiwach kinegocio, chiwach kik'aay, kib'eeh wo', chajulik chi nqaaj wo' haaw pan awooq pan aq'ab' Pan Escalera yuuq', Pan Escalera, Chi Q'iij yuuq', Chi Q'iij k'ixkaab' haaw. Je' wo' haaw, Rexk'ix yuuq', Rexk'ix k'ixkaab' haaw, pan awooq pan aq'ab' haaw, Mexab'aj yuuq', Mexab'aj k'ixkaab' haaw. Chi npahqaam aweh, Najtil Ab'aj yuuq', Najtil Ab'aj k'ixkaab'. Je' wo' Pan Nimaq'iij yuuq', Pan Nimaq'iij k'ixkaab', Rancho yuuq', Rancho k'ixkaab', nitiox aweh loq' laj, nitiox aweh k'een, nitiox aweh maam, chi ak'uhtaam chawiin. Chayeew cho keh reh awak'uun, reh awixq'uun, chi kipahqaam aweh aDiosil awansil k'een, awansil maam, loq' laj yuuq', loq' laj k'ixkaab', Pan Pahche' yuuq', Pan Pahche' k'ixkaab', La Esperanza yuuq', La Esperanza k'ixkaab'. Je' wo' haaw Chi Reh K'iche' yuuq', Chi Reh K'iche' k'ixkaab' haaw, wili chi hora, wili chi q'iij haaw. Je' wo' haaw San Lucas yuuq', San Lucas k'ixkaab' haaw, wili Chi Wahk'aj yuuq', Chi Wahk'aj k'ixkaab' haaw, Chi Tuj yuuq', Chi Tuj k'ixkaab', Patkuwal yuuq', Patkuwal k'ixkaab', chi qapahqaam aweh, adiosil awansil k'een, Eskanul yuuq', Eskanul k'ixkaab' haaw, Pan Kojoq yuuq', Pan Kojoq k'ixkaab'. Je' wo' haaw, je' wo' Pan Xot yuuq', Pan Xot k'ixkaab'. Chayeew cho keh haaw, Escabiot yuuq', Escabiot k'ixkaab', Amaleb' yuuq', Amaleb' k'ixkaab'. Yu'na chi hora, yu'na chi q'iij chi qapahqaam aweh, adiosil awansil, chi kiij taqe awak'uun. Chateh cho saq ab'eeh, q'an ab'eeh chi riij ki'oro, chi riij kiplata haaw, chi riij kib'amba haaw, chi riij kinegocio wo' haaw, wili k'een, wili maam. Palacios yuuq', Palacios k'ixkaab'. Je' wo' haaw Pan Puluj yuuq', Pan Puluj k'ixkaab' haaw. Wili chi hora, wili chi q'iij, Chi K'us yuuq', Chi K'us k'ixkaab'. Pan Tz'imaj yuuq', Pan Tz'imaj k'ixkaab'. El Cedral yuuq', El Cedral k'ixkaab' haaw. Wili loq' laj Chikab'al yuuq', Chikab'al k'ixkaab'. Nebaj yuuq', Nebaj k'ixkaab'. Uspantán yuuq', Uspantán k'ixkaab'. Wili k'een, wili maam, chi qaq'orom ab'ihnaal taq loq' laj yuuq', loq' laj k'ixkaab'. Chaketelej cho wiin taqe awak'uun. Loq' laj Kumarkaj yuuq', Kumarkaj k'ixkaab', Cunén yuuq', Cunén k'ixkaab', Río Blanco yuuq', Río Blanco k'ixkaab'. Yu'na haaw, chaketelej cho wiin taqe awak'uun. Loq' laj Río Blanco yuuq', Río Blanco k'ixkaab'. Chichicastenango yuuq', Chichicastenango k'ixkaab' haaw, Chantla yuuq', Chantla k'ixkaab', La Mesías yuuq', La Mesías k'ixkaab'. Sakulew yuuq', Sakulew k'ixkaab', Volcán Tajumulco yuuq', Volcán Tajumulco k'ixkaab', Tacaná yuuq', Tacaná k'ixkaab' haaw, wili chi hora, wili chi q'iij, Cerro de Oro Quemado haaw, ayu' wilkooj chawach haaw, chi qaq'orom ab'ihnaal, chaketelej cho qawach, chayeew cho saq ab'eeh, q'an ab'eeh, saq ak'achariik, q'an ak'achariik wo' haaw. Juanito Nooj yuuq', Juanito Nooj k'ixkaab', Salcajá yuuq', Salcajá k'ixkaab', Riscos yuuq', Riscos k'ixkaab', San Cristóbal Totonicapán yuuq', San Cristóbal Totonicapán k'ixkaab', Momostenango yuuq', Momostenango k'ixkaab', chi qapahqaam aweh, Tak'alik Ab'aj yuuq', Tak'alik Ab'aj k'ixkaab', El Baúl yuuq', El Baúl k'ixkaab' haaw. Yu'na haaw, ayu' wilkeeb' taqe awak'uun awixq'uun, chayeew cho keh haaw, chayeew cho keh k'een. Pan awooq pan aq'ab' haaw, Kawinal juyuuq' k'ixkaab', Mixco Viejo yuuq', Iximche' yuuq', chayeew cho keh haaw, chateh cho saq ab'eeh, q'an ab'eeh, Copán yuuq', Copán k'ixkaab', Quiriguá yuuq', Quiriguá k'ixkaab'. Yu'na haaw chi qapahqaam aweh chiwach loq' laj q'iij wili, loq' laj nawaal K'at. Chaketelej cho wiin taqe haaw pan awooq pan aq'ab' haaw, Guaytán yuuq', Guaytán k'ixkaab', Sierras de las Minas yuuq', Sierras de las Minas k'ixkaab', Cuevas de las Minas yuuq', Cuevas de las Minas k'ixkaab', Los Compadres yuuq', Los Compadres k'ixkaab'. Chateh cho saq ab'eeh, q'an ab'eeh keh taqe awak'uun, chayeew cho kikamaj, chayeew cho adiosil chi kinaah haaw chi riij kib'eeh, chi riij kino'jb'al, chi riij kimera, chi riij ki'oro, chi riij kiplata wo' haaw, chi riij kino'jb'al pan kipaat pan kiyaab' wo' haaw. Wili k'een, wili maam, Tikal yuuq', Tikal k'ixkaab', Waxaqtuun yuuq', Waxaqtuun k'ixkaab', Naah B'eeh yuuq', Naah B'eeh k'ixkaab', Tayasal yuuq', Tayasal k'ixkaab' haaw, Caracol yuuq', Caracol k'ixkaab' haaw, pan awooq pan aq'ab', Salinas Nueve Cerros yuuq', Salinas Nueve Cerros k'ixkaab', hat-taq chi ke loq' laj yuuq' k'ixkaab', wi hat-taq ayu', Paxil yuuq', Paxil k'ixkaab', chi npahqaam aweh, adiosil awansil k'een, awansil maam, yu'na chi hora, yu'na chi q'iij haaw, chiwach loq' laj xiq'eq wili haaw, chiwach ti man qachoq loq' laj aq'ab' wo' chik haaw, chaketelej cho qawach, chayeew cho keh haaw, saq ab'eeh, q'an ab'eeh haaw, pan awooq pan aq'ab' haaw. Wili loq' laj Nana Ix yuuq', Nana Ix k'ixkaab', Chamá Grande yuuq', Chamá Grande k'ixkaab', chayeew cho keh haaw, chayeew cho keh k'een, Kahchaj yuuq', Kahchaj k'ixkaab', Talpetate yuuq', Talpetate k'ixkaab', Nana Ix yuuq', Nana Ix k'ixkaab', Xukaneb' yuuq', Xukaneb' k'ixkaab'. Yu'na chi hora, chi q'iij, chi qapahqaam aweh, adiosil awansil k'een, chayeew cho keh haaw, chateh cho saq ab'eeh, q'an ab'eeh haaw, chi riij kikamaj, chi riij kino'jb'al, chi riij kimera, chi riij ki'oro, chi riij kiplata haaw, chi qapahqaam aweh. Hat-taq loq' laj yuuq', hat-taq loq' laj k'ixkaab', chaketelej cho nwach, chakuy cho, chasach cho nmahk, npahqaam aweh, adiosil awansil, chayeew cho holonkilaal nb'eeh nkamaj wo' haaw, ma' kinaq'eb' cho, ma' kinasach cho loq' laj yuuq', loq' laj k'ixkaab', loq' laj Paxil yuuq', Paxil k'ixkaab', ayu' kanaab' wo' chik, ab'ihnaal taq k'een, ab'ihnaal taq maam, chanimej taq cho k'een, chanimej taq cho loq' laj yuuq', loq' laj k'ixkaab', kik'am cho ne so saq apom, q'an apom, rex pom wo' haaw, saq estz'ub', q'an estz'ub' wo' haaw, saq apuro, q'an apuro, saq achaj, q'an achaj wo' haaw, ayu' wilkeeb' taqe awak'uun chi kipahqaam aweh, chi riij kik'achariik, chi riij kib'eeh, chi riij kino'jb'al, chi riij kimuhb'al, chi riij kimera, chi riij ki'oro, chi riij kiplata, chamehraaj cho chi k'ihaal, chiwach loq' laj nawaal K'at haaw chi pahqaam aweh, chayeew cho keh haaw chi koxtaal, chi yaab' wo' haaw, chi kaxoon wo' haaw, ponoq pe pan kipaat pan kiyaab'. Re're' haaw, re're' tuut, chakuy cho, chasach cho nmahk, xinq'or ab'ihnaal taq loq' laj yuuq', loq' laj k'ixkaab', ayu' kanaab' inq'orb'al wo' haaw, kanaab' inq'orb'al wo' k'een. Taq loq' laj maam, loq' laj k'een. Wi taq k'isb'isaj qamaam, hoj jarub' wilkooj ayu'. Hoj rinimaal laj maam, taq chachii' chawach taq maam k'een. Ma'xta wo' napuqaponik pan awooq pan aq'ab' taq chi qetz'am taq awooq, qetz'am taq aq'ab'. Saq chik taq achii', saq chik taq awach, haj xuklikaat, haj pechlikaat taq, nki. Taq puqlaj saniik. Pero ayu' wilkooj, hoj taq konoq, nki, qojakanaa' taq konoq, nki. Hoj iih, hoj maam, hoj xikin iih. Xa ta naq konoq ajolowal, tik'uu' taq konool q'iij, konool saqom, k'ahchi' naqachukum taq awooq aq'ab' taq maam k'een. Hat taq jarub' loq'laj maam, loq'laj k'een, ma' tiqakapaaj ta taq chik, ma' tik'uu' ta chik taq pan qak'ux, ma' k'uu' ta wo' chik pan qak'ux ab'ihnaal taq. Hat taq cho najtir q'iij, najtir saqom, hat taq aj pixkar, nki, haj wilkaat taq, qojawilow taq, qojak'o'leej taq, chak'uhtaaj wo' taqe q'an no'jb'al, saq no'jb'al, je' k'axaa taq cho kohnal q'iij, kohnal saqom, loq'laj teew, loq'laj k'uxik. Chak'uhtaaj wo' qeh maam, chak'uhtaaj wo' qeh k'een. Ha' ma' Vicente Morán, xa konoq, xaq'or konoq, ntiyoox aweh, jale' aweh. Chak'uhtaaj wo' konoq, ma' nik' oq ta xqano'jb'al, nki. Ma' xa itilom, ntiyoox aweh, jale' aweh, nki. Xatz'ooj chik taq pan Dios cuenta, nki. Tuut i Markej, ox jale', kaj jale' aweh, xojach'ik ko' konoq. Xawoq'owej wo' taq i konoq ak'uun awixq'uun. Tuut i Teresita Kej. Re' wo' hat k'een, nki, keh cho kowiil, keh cho asil wach qanaah, qojatob'eej wo'. Chak'uhtaaj wo' qeh holoklal i chaq'axkilal. Ha' ma' Ernesto Kej, ntyoox aweh, jale' aweh, saqom wach xatb'anik, xatq'orik konoq konaal q'iij konaal saqom, nki. Pero aj k'een, je' aj re' maam, nki, Juan Roberto Reyes, xa konoq, xaq'or konoq, ma' awel, nki. Tuut i Elvira, qajach'ik taq, chak'uhtaaj taq rib'an qano'jb'al, qatz'aweej taq mas qano'jb'al, je' ka xa taq konoq chi na'lik taq aweh. Hat taq jarub' ma' tik'ut ta taq pan qak'ux, chaketelej taq qawach. Ko i ko pan k'ux ha' ma' Tonsuuk, nki, xa konoq, xaq'or konoq, nki. Ha' ma' Emilio Q'ul, nki, xa wo' konoq, xaq'or wo' konoq, hat wo' q'omonel, hat wo' mananel, nki. Ma' Rodolfo Ch'ooh, xa wo' konoq, xaq'or wo' konoq. Xa qamana', qapawa', nki. Kaj rik'in tuut i ma' Karxona, xa konoq, xaq'or konoq, nki. Wilaj k'een, wilaj maam, chakuy qamahk, nki. Ha' ma' Karxola, xa wo' konoq, xaq'or wo' konoq, nki. Aj re' haaw, je' aj re' k'een, qojakusesaj taq qojawjunal, nki. Hat taq jarub' xat'ooj taq xachikaj taq akik'el, aq'enaq'al taq wach qak'inel qach'ab'a'il pan de conflicto armado pan 82. Ayu' k'ahchi' taq qaq'orom, tik'oloq taq jun k'a'uq' pan q'ayejal, pan k'axilak, jun tz'iit, ka' tz'iit ko ti k'een, maam, manik ta nimaal, maj xa chik taq teew, xa chik taq k'uxik. Til ajumaal i tyoox aweh taq, jale' aweh taq, qojatob'eej taq, qojako'leej taq, maam, k'een. Tyoox aweh taq, tink'alanej taq q'inal i komonil wilik, ox jale', kaj jale', che taq cho kowil, che taq cho asil k'een, maam. Tyoox aweh k'een, tyoox aweh maam. Reh naweh Ajawal K'at. Pan i loq'laj junk'aam wili nakaat qaq'orom Ajawal K'at. Wilik taqe loq'laj awak'uun awixq'uun wilik kikamanik chipam i Academias Maya. Wili jaaw taqe loq'laj awak'uun, jarub' hoj aj kamanoom chachii' chawach. Ayu' wilkooj jarub' taqe jaaw loq'laj awak'uun awixq'uun qamolom qiib' chachii' chawach. Loq'laj Chi'ehtz' Yuuq', Chi'ehtz' Ixkaab'. Wili loq'laj awak'uun jaaw, qojatob'eej chi q'unchelaal chipam i loq'laj junk'aam wili Ajawal K'at. Chacheh kiwach taqe loq'laj awak'uun awixq'uun, wilik na ti jit'ooj cho qawach, jit'ooj na cho qachiij, jit'ooj cho qooq, qaq'ab' jaaw. Chacheh cho qawach wajaaw. Qojawilow chi q'unchelaal, qojatob'eej, qotob'eej taqe weh atinamiit, awak'uun awixq'uun, qotob'eej taqe weh jaaw. Chu'nchel ki'ilwik reh i qatinamiit jaaw, qojatob'eej, qojawilow Ajawal K'at. Chacheh ti qawach chipam i junk'aam wili nqapahqaaj aweh. Chab'an qawach chipam i holohik, chipam i suqb'achil, chayeew cho qak'amam, chayeew cho qahoob' i q'alajeel jaaw. Qapahqaaj aweh i junkuy, ka'kuy, oxkuy jaaw, xa nimaal awatob'il Ajawal K'at. Re' wili nqapahqaaj pan ab'ihnaal: 1 K'at, 2 K'at, 3 K'at, 4 K'at, 5 K'at, 6 K'at, 7 K'at, 8 K'at, 9 K'at, 10 K'at, 11 K'at, 12 K'at, 13 K'at. K'axem aweh loq' laj nawal K'at. Chayeew cho keh reh awak'uun, reh awixq'uun, chi qapahqaam aweh adiosil chi riij kik'achariik, chi riij kikamaj wo' haaw. Chamehraj cho keh haaw, chayeew cho kiye'aab'. Chayeew cho keh haaw chi kaxoon, chayeew cho chi koxtaal wo' haaw. Chalow cho wiin, chach'a'jeej cho wiin reh pan kipaat, pan kiye'aab', pan kimuhb'al wo' haaw. Ayu' wilkooj chawach loq' laj nawal K'at. Chaketelej cho wiin taqe haaw. Je' wo' chach'a'jeej cho wiin reh Molaab' Poqomchi' haaw, Academia de Lenguas Mayas haaw. Chi riij aj k'amol qab'eeh, chi riij taqe aj kamanoom, chi riij wilkeeb' chi riij ma' Ricardo Bin haaw, ar pan comité, pan junta directiva wo' haaw, yu'naak chi hora, yu'naak chi q'iij, cha'n ato'b'il ajab'ees loq' laj nawal K'at. Maq'eb' cho wiin, masach cho wiin Molaab' Poqomchi' haaw, je' wo' chi riij qatinamiit. Holonkilaal chi qapahqaam yu'naak haaw chi riij qatinamiit, chi riij qawii', chi riij qano'jb'al, chi riij qawa'riik wo' haaw. Yu'naak chi hora, yu'naak chi q'iij, chi wach loq' laj nawal K'at, Ajaaw K'at, chaketelej cho wiin taqe haaw, awak'uun awixq'uun. K'aleen loq' laj Ajaaw Kan, Ajaaw Kan, chakuy cho chasach cho nmahk chi nq'orom ab'ihnaal. Ayu' haaw npahqanik chi wach loq' laj ye'aab' wili, loq' laj chi' eh tz'uyuq, chi' eh k'ixkaab', chaketelej cho wach haaw chi nq'orom ab'ihnaal. Kinato'b'eej cho haaw chi riij nkamaj, chi riij nb'eeh, chi riij no'jb'al wo' haaw, chi riij reh nkapew-elik wo' haaw. Ma' kinaq'eb' cho, ma' kinasach cho haaw. Je' wo' chato'b'eej cho wiin taqe awak'uun awixq'uun, ma' kipahqaam aweh saq ab'eeh q'an ab'eeh haaw. Saq akamaj q'an akamaj wo' haaw. Je' wo' saq anegocio q'an anegocio wo' haaw. Chateh cho saq atz'ahp q'an atz'ahp keh haaw. Pa' ha' reh nkaaj yu'naak haaw chi kipahqaam aweh adiosil awansil loq' laj nawal Kan. Ma' kikan cho k'een, ma' noq cho xiram pan kib'eeh, ma' noq cho trampa, ma' noq cho yo'soneel, ma' noq cho aj pajol chi kiwach wo' haaw, chi pahqaam aweh adiosil awansil k'een nawal Kan. Ayu' wilkooj chawach, kim loq' laj nawal Kan. Che' cho keh haaw, che' cho keh k'een, chamehraj cho saq a-oro q'an a-oro keh, saq abillete q'an abillete, saq aq'uuq' q'an aq'uuq' haaw, saq aketzal q'an aketzal. Kinoqsaj pe kiwalb'oox wo' taqe awak'uun awixq'uun, kimonedero, kibilletera wo' haaw, kichiim, kimoraal wo' haaw. Pan awoq pan aq'ab' haaw. K'aleen loq' laj nawal Kan, 1 Kan, 2 Kan, 3 Kan, 4 Kan, 5 Kan, 6 Kan, 7 Kan, 8 Kan, 9 Kan, 10 Kan, 11 Kan, 12 Kan, nimlaj 13 Kan. Chi riij kib'eeh, chi riij kikamaj taqe awak'uun awixq'uun, ayu' chi qapahqanik chawach, chi wach loq' laj yuuq' k'ixkaab', chi eh yuuq', chi eh k'ixkaab' haaw. Ma' kikan cho k'een, ma' kikan cho maam, ma' noq wilik pan kipaat pan kiye'aab', ma' noq pa' ha' reh pan kib'eeh, pan kikamaj wo' haaw. Chayeew cho keh haaw chi k'ihaal, chamehraj cho keh, chak'uhtaaj cho awiib' loq' laj nawal Kan, Dios Ajaaw Kan, ayu' wilkooj chawach Ajaaw Kan, rik'een wili maam, pan awoq pan aq'ab' haaw, adiosil awansil k'een nawal Kan. Kim Kan, kim, kim taq ayu', ajab'ees, tutb'ees, mamb'ees, ayu' wilkooj chawach nawal Kan, maq'eb' cho wiin, masach cho wiin taqe haaw. Erib'an eh, etik'ik taq hat-taq aj k'amol b'eeh, cha'n taq kejeb' sutunik chi wach loq' laj nawal Kan, chapahqaaj taq wo'. K'een taq haaw. Makanaa' ta qawil taq tuut, je' wo' hat taq haaw. Ich'eem k'isb'al, chayeew cho keh haaw, chayeew cho kik'in aj k'amol b'eeh, aj q'iij wo' haaw, chi riij kikamaj, chi riij kiloq'il, lik pan kisanil wo' haaw, i k'een nawal Kan, haaw Kan. Rik'in i nituut wilik kaxahiil nawal Kan. Chayeew cho keh haaw, chayeew cho kik'in. Pan awoq pan aq'ab' chi qapahqaam aweh chi wach loq' laj ixq'eq wili haaw, chi wach loq' laj q'iij, loq' laj saqum, chi wach loq' laj 12 K'at haaw. Haaw Kan, kim haaw Kan, kim ayu' wilkooj chi qaq'orom ab'ihnaal. Tyox aweh, tyox aweh loq' laj Ajaaw Kan. Yu'naak taqe aj kamanoom, cha'n ato'b'il taq, tik'en taq chi riij loq' laj q'aaq'. Kow chab'an taq. Nawal Kan, chato'b'eej cho wiin taqe aj kamanoom reh Molaab' Poqomchi'. Ayu' wilkeeb' taqe chi kipahqaam aweh adiosil awansil chi riij kikamaj, chi riij kib'eeh, chi riij kino'jb'al wo' haaw, chiriij kipaat, chiriij kimujb'al wo' Haaw, chiriij kinera, chiriij ki'oro, chiriij kiplata Haaw. Pan awooq pan aq'ab' Haaw, adiosil awansil k'een. Tyox, tyox maam. Pan awooq pan aq'ab' xi'an chik. Yu'naak hat taq, xatchalik taq, tik'een taq, tik'een taq, hat taq chi'nchel, re' ru'um akik'ik taq, tik'een taq. Wili awixq'uun, wili awak'uun, chaketeleej cho wiin taqe Haaw nawal Kan, chayeew cho keh Haaw, saq ak'achariik, q'an ak'achariik Haaw, nawal Kan, chiriij kimujb'al, chiriij kib'eeh, chiriij kikamaj, chiriij kiloq'il wo' Haaw, pan awooq pan aq'ab' nawal Kan. Haaw Kan, tyox Ajaw Kan. Ayu' kanaam inq'orb'al, loq' laj Ajaw Kan. K'aleen aweh loq' laj Kemeh, nanq'orom ab'ihnaal, nansilkanik pan ab'ihnaal loq' laj Kemeh. Tyox aweh xaye' q'ab' qeh re' qawi'k ayu'. Chaketeleej ta naq awach loq' laj Kemeh, ma' ta naq chik rax kimik, ma' ta naq chi accidente, ma' ta naq chi nqak'ul chipaam qak'achariik, Haaw. Qojakusisaj chi qaju'junaal hoj aj qatinamiit, hoj aj Poqomchi'. Nimal taq nik' k'ihaal taqe qas qachaaq' chi kipahqanik chuwach loq' laj Wayeb' wili, k'ahchi' kik'erem kichii' chuwach loq' laj Wayeb' wili. Qojawilow ta naq, Haaw, chakusisaj taqe awak'uun, awixq'uun, k'ahchi' koj kitahqiin. Chi ripahqaljiik qak'achariik, chi ripahqaljiik rib'ehiil loq' laj Poqomchi' Molaab', chi ripahqaljiik presupuesto, chi ripahqaljiik inclusión, ponoq ta naq haj ajwal wach chi nariponik taqe, Haaw, loq' laj Kemeh, ntyoxem aweh, ntyox aweh Kemeh. Qojab'iraj chi qaju'junaal wilkooj ayu', pa' jariik qati'kiil k'ahchi' qaq'orom aweh, pa' jariik suqkiil qak'achariik k'ahchi' qapahqaam aweh. Taq naq nik' naq wach qak'achariik inqaaj loq' laj Kemeh, chayeew ta naq taqe. Ma' ta naq qojq'eb'ik chipaam, ma' ta naq qojkimik chipaam. Chak'uhtaaj ta naq qeh ritununjiik wach qano'jb'al, rilaq'ajiik wach qaq'orb'al, rik'ula'jiik wach qaq'orb'al kuuk' taqe miembros inscritos, kuuk' taqe representantes municipales, kuuk' taqe junta directiva, kuuk' taqe kamanoom, kuuk' taqe aj k'atool, aj mayijineel, aj q'iij, ntyox keh k'ahchi' koj kihch'ilem eh je' wo' taqe aj k'ahchi'keeb' ma'xta quuk' taqe ayu'. Ma' ta naq qojkikanaa' qojkinaq loq' laj Kemeh, 1 Kemeh, 2 Kemeh, 3 Kemeh, 4 Kemeh, 5 Kemeh, 6 Kemeh, 7 Kemeh, 8 Kemeh, 9 Kemeh, 10 Kemeh, 11 Kemeh, loq' laj 12 Kemeh, 13 Kemeh. Ntyox aweh loq' laj Kemeh, xaye' q'ab'iil chi kixilak taqe awaj kamanoom wilkeeb' ayu', chi kixilak taqe qas qachaaq' xojkitahqiij chipaam rinimjiik wach loq' laj Wayeb' wili loq' laj Kemeh. Junkuy, ka'kuy, oxkuy npahqaaj aweh loq' laj Kemeh. Keh, aleen wach 13 Keh, wach 13 maam, 13 k'een. Q'oreem awooq aq'ab' Haaw chi kinaah taqe loq' laj awak'uun, awixq'uun, nik' nimaal Haaw, k'amol b'eeh, xq'uun, k'amol b'eeh, xq'uun, k'amol b'eeh, Keh. Re' hat Haaw nanan taqe proteger wiin, nawilom taqe wiin loq' laj Keh, je' rikab' nanapurem taqe yuuq' k'ixkaab' loq' laj Keh, je' ta naq re' Haaw nakik'uhtoq. Hat naq tijirik pan kib'eeh pan kixajb'al loq' laj Keh. Naqatyoxem awooq aq'ab' loq' laj Keh, awuuk' junkuy, awuuk' ka'kuy, awuuk' oxkuy, awuuk' junlaj kuy Keh. Hat aj maam, hat aj k'een, loq' laj Keh, chi kat qaq'oreem. Junkuy na, ka'kuy na, oxkuy na Haaw, chi kinaah loq' laj awak'uun, chi rikiruponik cho naq Haaw. Nik' nimaal Haaw, k'ahchi' kipahqaam chachii' chawach Haaw, chak'uhtaaj chi Haaw. Haaw taqe k'amol b'eeh, chi kikowil kooq, kowil kiq'ab' Haaw, ma' nooj cho debilidad loq' laj Keh. Re' wili naqapahqaaj chachii' chawach Haaw, ruuk' taqe loq' laj awixq'uun ayu' Haaw, kib'eeh chachii', kib'eeh chawach loq' laj Keh, chayeew kikowil chi kansil Haaw, loq' laj Keh. Loq' laj Keh, Keh ta kooq, Keh ta kiq'ab' Haaw, loq' laj atik mu'uun. Loq' laj 1 Keh, 2 Keh, 3 Keh, 4 Keh, 5 Keh, 6 Keh, 7 Keh, 8 Keh, 9 Keh, 10 Keh, 11 Keh, 12 Keh, 13 Keh. K'aleen aweh ajawal Q'aniil, ayu' chi aqapahqaaj aweh ajawal Q'aniil. Q'anb'oq ta naq Haaw, q'anb'oq ta naq wach Haaw i qak'uhtumb'al, q'anb'oq ta naq wach qakamaj Haaw, q'anb'oq ta naq wach Haaw i proyecto, ha' wilik taqe nk'am chi loq' taqe loq' laj kikamanik chipaam i qak'aleen i Maya Haaw. Ayu' wilkooj chiwach i loq' laj Wayeb' Haaw, pahto'b'eej chipaam i junk'aam wili ajawal Q'aniil, pahto'b'eej chipaam i junk'aam wili ajawal Q'aniil. Pahto'b'eej, chayeew cho qansilb'al, chayeew cho qakowil Haaw, k'ahchi' qapahqaam aweh i kowil, ayu' k'ahchi' qapahqaam aweh qansilb'al Q'aniil. Ajawal Q'aniil, pahto'b'eej chipaam i junlaj wili, pahqanik. Pa teep i sa pa teesik. 1 Tuuj, 2 Tuuj, 3 Tuuj, 4 Tuuj, 5 Tuuj, 6 Tuuj, 7 Tuuj, 8 Tuuj, 9 Tuuj, 10 Tuuj, 11 Tuuj, 12 Tuuj, 13 Tuuj. Q'ij q'iij wili qapam haaw, pan qatyoxb'al qajaleeb'al, pam chakib' pam tooch haaw, ma' chi qak'uch chee', ma' chi qak'uch qaham pan qatehq'al pan qaxipb'al, wili qatojb'al haaw, tinsab'al q'iij pan qatyoxb'al qajaleeb'al. Hat buen guardián, qojawilow qaju'junaal, qojacha'jeej qaju'junaal, hat toq peet, hat toq xam chi qiij, jarub' taqe qas qachaaq' wilkeeb' ayu'. Intyoox jale', chawilow taqe wiin, chacha'jeej taqe wiin, hat toq wo' peet, hat toq wo' xam chi kiij. Wilik wilik kich'iich' ayu', wilik wilik kiboot, ma' kitz'ajik ruum Policía Nacional, ma' kitz'ajik ruum soldado, ma' k'uhtaj ak'aak keh haaw. Loq'laj Tz'i', hat gran autoridad, qojawilow qojata'yeej, hat wo' qakowil, hat wo' qansil chi wach i q'iij chi wach i saqom. Wili k'een, wili maam, chayeew wiin kikowil, chayeew wiin kansil, kiju'junaal taqe awak'uun awixq'uun jarub' wilkeeb' ayu' kikanaa' cho kipaat kiye'aab'. Y je' wo', jarub' pa' ma' xkaaj ta kanaar, chawilow wo' taqe wiin, chaka'yeej wo' taqe wiin haaw. Nik'eem wo' chi pan qab'an, loq'laj Qajaaw Tz'i', ti qawilow qaka'yeej, oxjale', kajale', reh ken awooq, reh ken aq'ab'. 1 Tz'i', 2 Tz'i', 3 Tz'i', 4 Tz'i', 5 Tz'i', 6 Tz'i', 7 Tz'i', 8 Tz'i', 9 Tz'i', 10 Tz'i', 11 Tz'i', 12 Tz'i', loq'laj 13 Tz'i'. Wilaj k'een, wilaj maam, keh cho i kowil, chayeew cho ansil keh. Tiyoox aweh loq'laj Ajaaw Tz'i', chakitelej cho qawach. Hat aj cha'jenel reh qak'achariik, hat aj cha'jenel reh qapaat, reh qaye'aab', hat aj cha'jenel reh qakamaj, hat aj cha'jenel reh qatik, reh qamuun, hat aj cha'jenel reh qab'eeh, hat aj cha'jenel reh chi unchel nik' pan qapaat pan qaye'aab' wo' haaw, nawal Tz'i', hat abogado, hat juez, hat licenciado haaw. Pan awooq pan aq'ab' chi qapahqaam aweh, adiosil awansil k'een. Tiyoox aweh loq'laj Ajaaw Tz'i', ma' nooj cho ti' k'axik, ma' nooj cho aj subeer, ma' nooj cho aj pajol, ma' nooj cho xiraab' pan qab'eeh nawal Tz'i'. Ayu' chi qapahqaam aweh chi wach loq'laj yuuq' k'ixkaab' wili chi eh yuuq' chi eh k'ixkaab' nawal Tz'i'. Chawilow cho wiin, chacha'jeej cho wiin taqe awak'uun wilkeeb' pan Molaab' Poqomchi' haaw, Academia de Lenguas Mayas haaw, je' wo' chi riij taqe aj kamanoom, chacha'jeej cho wiin taqe haaw, kib'an ta chi korik kikamaj wo' haaw, kik'uhtaaj pe wo' kiwarik, kino'jb'al, kiq'orb'al wo' haaw, pan awooq pan aq'ab' haaw. Je' wo' chi riij qas qachaaq' wilkeeb' ayu' loq'laj nawal Tz'i', chakitelej cho wiin taqe, chacha'jeej cho wiin chi riij kipaat, chi riij kiye'aab', chi riij kik'achariik wo' haaw. Tiyoox loq'laj Ajaaw Tz'i'. K'aleen loq'laj Ajaaw B'aatz'. Ajaaw B'aatz', npahqaam aweh ato'b'il awansil haaw, chaketelej cho nwach haaw. Chawat'ej cho wiin nk'achariik chi holohik, chawat'ej cho wiin nb'eeh, chawat'ej cho wiin nkamaj, chawat'ej cho wiin meera, rial, oro, cuartil haaw, saq awaab' q'an awaab' haaw, saq akamaj q'an akamaj wo' haaw, chawat'ej cho wiin saq negocio q'an negocio haaw, chawat'ej cho laj chik ch'ihch' wo' haaw, wili k'een, wili maam, pan awooq pan aq'ab' haaw. Je' wo' haaw, npahqanik chawach chi riij taqe qas qachaaq' wilkeeb' ayu' haaw, chawat'ej cho wiin kik'achariik, kib'eeh, kib'ujb'al, kipaat, kiye'aab' wo' haaw, chawat'ej cho wiin kimeera, chawat'ej cho wiin kirial, ki-oro, kiplata wo' haaw, chawat'ej cho chi korik kikamaj wo' haaw, ma' kikal cho k'een, ma' kikal cho maam, nawal B'aatz', Ajaaw B'aatz'. Hat loq'laj Ajaaw B'aatz', hat nateh qab'eeh reh qak'achariik, hat nateh qab'eeh reh qakamaj, hat nateh qab'eeh reh taqe tijinb'al wilkooj wii' haaw, hat nateh wo' haaw loq'laj kikamaj taqe awak'uun aj k'amol b'eeh wo' ayu' haaw, taqe aj q'iij wo' haaw, wili k'een, wili maam, pan awooq pan aq'ab' chi npahqaam aweh. 1 B'aatz', 2 B'aatz', 3 B'aatz', 4 B'aatz', 5 B'aatz', 6 B'aatz', 7 B'aatz', 8 B'aatz', 9 B'aatz', 10 B'aatz', 11 B'aatz', 12 B'aatz', 13 B'aatz'. Wili loq'laj Ajaaw B'aatz', chaketelej cho wiin taqe awixq'uun, awak'uun, ajawb'ees, tutb'ees, wilkeeb' ayu' k'ijolaq k'axoqaq wo' haaw, loq'laj ha'lak'uun. Chayeew cho keh haaw holonkilal kik'achariik. Maq'eb' cho wiin, masach cho wiin taqe haaw nawal B'aatz'. Ayu' chi qapahqaam aweh chi wach loq'laj ye'aab' wili, chi wach loq'laj xchiq'ab' wili haaw. Chayeew cho awansil adiosil haaw, chateh cho holonkilal kib'eeh, holonkilal kik'achariik, kikamaj wo' haaw, kimeera, ki-oro, kirial nkaaj wo' haaw. Chawat'ej cho wiin chi korik chi'nchel pa' ha' richik kipahqaam taqe awak'uun awixq'uun, ntiyoox aweh loq' laj Ajaaw B'aatz'. Ayu' nkanaam i q'orb'al chiwach loq' laj q'iij wili haaw, pan ab'ihnaal loq' laj Ajaaw B'aatz', ayu' haaw, ayu' k'een. Re' wo' chik nchii' chawach loq' laj Eeh, ntiyoox aweh xayeew q'ab' qeh reh qawiik ayu', xojak'ul loq' laj Eeh, ntiyoox aweh xayeew q'ab' qeh. Eh ta naq loq' laj k'achariik, eh ta naq loq' laj meera, loq' laj real, eh ta naq taqe qaproyecto haaw chipaam i Molaab' Poqomchi'. Malaaya naq haaw loq' laj Eeh, riponik rehtalil taqe qakamaj kuuk' taqe qatinamital aj Poqomchi'. Ru'um aj re' npahqaaj ato'b'il aweh loq' laj Eeh, eh ta naq chi qunchelaal chi jariik k'ahchi' qapahqaam ayu' chi qaju'junaal, wilkeeb' na awak'uun chi kipahqanik chi riij risuqkiil k'uxliis, wilkeeb' na awak'uun yot'ik kik'ux chi kipahqaam aweh chi eloq ta naq wiik, eloq ta naq k'axik. Loq' laj Eeh, eh ta naq haaw rik'amariik b'ehil pa riwii' pa rikorkilal, ma' re' ta nimsb'al qiib', ma' re' ta jot'b'al qiib' haaw, ntiyoox aweh xayeew naq q'ab' qeh. Qak'am ta naq ti qiib' haaw kuuk' taqe juntas directivas, kuuk' taqe kamanoom, kuuk' taqe aj k'atool, kuuk' taqe miembros inscritos, kuuk' taqe haaw representantes municipales, kuuk' taqe qatinamiit chi qunchelaal aj Poqomchi' maj pa rib'ihnaal wilik loq' laj molaab' wili, qamaam nqaaj chi qaju'junaal loq' laj Eeh, 1 Eeh, 2 Eeh, 3 Eeh, 4 Eeh, 5 Eeh, 6 Eeh, 7 Eeh, 8 Eeh, 9 Eeh, 10 Eeh, 11 Eeh, 12 Eeh, loq' laj 13 Eeh. Tiyoox aweh loq' laj Eeh. Xew aweh loq' laj Ajaaw Eeh, chachop taq awiib' hat taq wilkaat chipaam Molaab' Poqomchi', chachop taq aq'ab', nawik'ik taq chi riij loq' laj q'aaq', chapahqaaj taq wo' awansil adiosil chi riij loq' laj nawal Eeh, chi riij ab'eeh taq, chi riij ak'achariik taq, chan ato'b'il taq, tik'een taq. Chachop aq'ab' taq, chachop aq'ab' taq. Ma' tiyo'q taq, tawil nari b'anam aweh loq' laj q'aaq' chi napahqaam taq aweh. Chiwil taqe haaw, wili taqe aj k'amol qab'eeh haaw, taqe aj kamanoom pan Molaab' Poqomchi' Academia Lenguas Mayas haaw. Wili k'een, wili maam, wili tuut, wili kaxajil, xib'an chik haaw, xib'an chik k'een. Yu'na taqe aj k'amol qab'eeh, aj q'iij, chan taq ato'b'il tik'een taq. Pahqaam aweh ato'b'il awansil nawal Eeh. Chayeew cho awansil adiosil chi kinaah, ma' kikan cho k'een, ma' kikan cho maam. Korik nka'n wo' haaw chi riij kikamaj. Chakususaj cho wiin taqe haaw nawal Eeh. Saq ab'eeh q'an ab'eeh haaw. Chateh cho saq atz'ahp q'an atz'ahp keh haaw pan awooq pan aq'ab' haaw. Adiosil awansil k'een. Xib'an chik. Yu'na hat taq aj niminel ayu' pan qaxilak, tik'een taq, tik'een taq. Hat taq chi'nchel, pasen todos los que no han pasado. Wili loq' laj ajawees chi riij qak'een, chi riij qati't, chi riij taqe qatinamiit. Ayu' wilkeeb', ayu' wilkeeb' haaw. Chayeew cho keh haaw, saq ab'eeh q'an ab'eeh, saq ano'jb'al q'an ano'jb'al, saq akamaj q'an akamaj, eh nki cho k'acharik, eh nki cho loq' laj saq ab'eeh q'an ab'eeh, eh nki cho saq ameera q'an ameera, eh nki cho saq anegocio q'an anegocio, eh nki cho saq ak'ay q'an ak'ay, eh nki cho loq' laj saq abillete q'an abillete, loq' laj q'uuq, loq' laj k'atzal wo' haaw, chayeew cho chi koxtal chi ya'l keh haaw pan awooq pan aq'ab' chi qapahqaam, xib'an chik. Nim wach kaweh loq' laj nawal Aaj, loq' laj Aaj, chi kat qaq'orin cho loq' laj ruk'aam wili loq' laj Aaj. Aaj, xa laj awoonkil reh chaq'otkil loq' laj Aaj, kan re' ra i dulzura chachii' loq' laj Aaj, ikap kowil awooq, kowil aq'ab' haaw, hat taq re' kowil, k'acharik loq' laj awatuun, loq' laj awatuun haaw. Ruuk' taqe haaw, xa xib'aq k'ijolaq wilkeeb' ayu' haaw, chayeew cho kikowil, keb'esaj taq kowil, che wiin haaw, loq' laj woonkil reh chaq'otkil haaw, q'an no'jb'al taq nik'an qapahqaaj aweh loq' laj Aaj, q'an k'acharik taq. Kowil asin nqapahqaaj aweh haaw, nik'an k'ahchi' kipahqaam chachii' chawach haaw, loq' laj k'ijolaq wilkeeb' ayu' haaw, nik'amal haaw, taqe tuut taqe haaw wilkeeb' ayu' haaw, k'ahchi' kat qaq'oreem loq' laj Aaj, chik chi haaw, loq' laj kowil, k'acharik haaw, wilkeeb' re' tuut taqe haaw. Re' kowil re' asil haaw, kiteew keh cho loq' laj nawal Aaj, Aaj taq quq, Aaj taq aq'ab', Aaj taq k'acharik loq' laj Aaj, keh cho keh loq' laj 13 Aaj, 13 maam, keh cho kowil qasik. Loq' laj 1 Aaj, 2 Aaj, 3 Aaj, 4 Aaj, 5 Aaj, 6 Aaj, 7 Aaj, 8 Aaj, 9 Aaj, 10 Aaj, 11 Aaj, 12 Aaj, 13 Aaj. Aleen aweh Ajawal Iix. Ajawal Iix, wilih taqe i loq' laj awak'uun awixq'uun. Loq' laj Ajawal Iix, loq' laj raanima i ak'al. Loq' laj Ajawal Iix, hat kinawaal taqe loq' laj ixoq, chato'b'eej taq aweh Ajawal Iix, loq' laj awak'uun awixq'uun. Re' ta laj cho keh i suq qachiil yo'l wachiil chipam i kik'acharik b'aak. Re' wili nqapahqaaj aweh Ajawal Iix, chato'b'eej taq aweh aha'lak'uun. Pan ab'ihnaal hat 1 Iix, 2 Iix, 3 Iix, 4 Iix, 5 Iix, 6 Iix, 7 Iix, 8 Iix, 9 Iix, 10 Iix, 11 Iix, 12 Iix, 13 Iix. Nawal tz'unon, nawal Tz'ikin cho junk'aam reh chi q'iij, junk'aam chi oor, nki. Re' Dios rihiil, ramnahil, raxiil wach i taxaaj ak'al. Re' ramnahil reh taxil i oro, plata, q'anameer, saqameer, q'anaryal, saqaryal, nki. Chiwach i q'iij wili xiq'orik taqe aj tienda, aj negocio, aj tikol, q'anqal taq qal, q'anliib' taq riiq', q'anton taq toon, nki. Chiriij wo' kipah chiwach i q'iij wili xikipahqaaj wo' kihoob', kipahqaaj kilajeeb', kipahqaaj wo' kimeer, kipahqaaj riiq', q'an i k'acharik, saq i k'acharik, q'an a suerte, saq a suerte, q'an i fortuna, saq i fortuna xiq'orik cho taqe i maam taqe i k'een, nki. Ha' juneq chi q'iij kanab'aj kahnoq, kamaj kahnoq, jale'maj kahnoq, b'eemaj kahnoq, chachii' loq' laj yuuq' k'ixkaab' k'uhtb'il, nki. Loq' qab'erej chiriij i oro, chiriij i plata, chiriij i q'anameer, saqameer, chi q'anaryal haaw, nki. Re' chi q'an i novia, saq i novia, q'an i paloma, saq i paloma, q'an i hierro, saq i hierro, q'an i sigukan, saq i sigukan, usmaw, nki. Re' wili chi teew k'uhtb'il, nki. Q'an i tik, saq i tik, q'an i mu'uun, saq i mu'uun haaw, nki. P'at onoq chi wach q'an a'oor, saq a'oor, nki. Re' keh diosel taqe tik, risel taqe mu'uun, raxiil wach k'acharik, nki. Ma' rib'an wo' cho falta i loq' laj hoob' lajeeb' chipam i cartera, je' wo' chipam i billetera, je' wo' chipam i caja, je' wo' chipam i k'aay, je' wo' chipam i tienda, je' chipam i negocio. Nik' nimaal wii' taqe taxista, taqe aj k'amem, nik' nimaal taqe chu'nchel nkib'ehik cho i q'an asfalto, saq asfalto, q'an i carretera, saq i carretera, kihoob' kilajeeb', kikanaa' kipaat kichee', kik'aham, kak'uun, kixq'uun, k'isam, ma' ta chi ti', ma' chi k'axik, ma' chik estreno ta pan kib'ehb'al, pan kixajb'al chi risik' kihoob' kilajeeb' taq aj q'iij toqom. Rik' taqe loq' q'an i chofer, saq i chofer, k'amam, rik' loq' q'an señal, saq señal, taqe ma' ta chi ti', ma' chi k'axik, nik' nimaal taqe i solk'onaq, pachk'onaq, teew, k'uxik, q'an carretera, saq carretera, ma' cumpleaños, nak'uhtaj reh chi mooj chi te'l wach, at i qamhaaw, kolonkilal, chaq'lamil, je' laj k'acharik, suq laj k'acharik, lohlol laj k'acharik, haaw, chi naq'orik chi ma'xta ri'actahiil, ma'xta ricuadernahil, xq'orik naq je' Dios maam, je' Dios k'een, naq nq'an rikorik, raj wili q'iij taqom haaw, til chawach wo' yuuq', chawach wo' k'ixkaab', til chawach wo' poh, eh til chawach wo' ch'umiil, eh til ch'uqumej q'iij taq'iij qamhaaw, ti wilih junkuy ka'kuy npahqaam. 1 Tz'ikin, 2 Tz'ikin, 3 Tz'ikin, 4 Tz'ikin, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 Tz'ikin, wach junk'aam rixin q'oor qamhaaw kojab'irej chi teew chi muuj, kolonkilal, chaq'lamil, atob'el, je' laj k'acharik, suq laj k'acharik, lohlol laj k'acharik, es qamhaaw. Wili tuqkiil i am, tuqkiil kutunkil chaq'lamil, reh tzalawooj i laq'ab' haaw, loq' laj komon chi yuuq', komon chi k'ixkaab', komon chi teew, komon chi k'uxik, qamhaaw. Wili k'isb'am haaw, junkuy, ka'kuy, jun jala' haaw, chaloq i oro, chaloq i plata, ma' ta teet, teet kawaj awutz'um, teet jun haaw. Dios aweh loq' laj Ajaaw Tz'ikin, ayu' chi qapahqaam aweh awansil chi riij kimeera, chi riij ki-oro, chi riij kiplata wo' haaw, chi riij chi'nchel pa' jariik nkaaj pan kipaat. Wi kinecesidad wo' haaw chi riij kikamaj wo' chi riij loq' laj q'uuq', loq' laj quetzal, ma' rib'an falta keh haaw pan kiwalb'ooxa, pan kibilletera, pan kimonedero, pan kichim haaw, pan kicostal, chanuksaj cho wiin keh haaw. Ripoloq pan kipaat pan kiye'aab' haaw, rik'in rituut, ayu' naah kahni haaw, ab'ihnal qaq'or wo' chik haaw. Chaketelej cho wiin taqe haaw, pan awooq pan aq'ab' chi riij kisaq negocio, q'an negocio wo' haaw. Tiyoox k'een, chakuy cho chasach cho mahk nawal Tz'ikin. Nank'elanee' wach i taq awooq aq'ab' maam k'een. Chakuy taq kisach qamahk. Ka'kuy oxkuy nqapahqaaj chachii' chawach taq. Chasach taq juntz'it ka'tz'it taq ti tz'ich' qamahk chachii' chawach taq nawal Ajmaq. Hat taq k'een, hat taq maam, xitioxej wo' awooq aq'ab' taqe tunaat. Nank'apechej wach i taq aDiosil, nank'apechej wach i taq awilal, chaketelej taq awach, korik xinq'orik. Jach chik taq mooj, jach chik taq naach, pero wilkaat taq pan qayejaal, pan qaxilaak. Qako'leej wo' taq, chasach taq soq qamahk, yohb'al wach taq ti naah qamahk taq chachii' chawach. Nikaach chik taq cho, jach taq puqlaj saniw k'een maam, ntiyoox aweh taq, k'aleen aweh taq. Pero ti iloq taq pan qayejaal, pan qaxilaak, chaketelej taq awach. Ka'kuy oxkuy k'een maam. Aj re' k'een, ja' re' maam. Tasach taq qamahk qaju'junaal jarub' wilkooj ayu', chaketelej wo' taq awach k'een maam. Jenaj Ajmaq, kiib' Ajmaq, ixib' Ajmaq, kijib' Ajmaq, ho'oob' Ajmaq, waqiib' Ajmaq, wuquub' Ajmaq, waxaqiib' Ajmaq, b'elejeeb' Ajmaq, 10 Ajmaq, 11 Ajmaq, 12 Ajmaq, loq'laj 13 Ajmaq. K'aleen taq k'een, k'aleen taq maam, ntiyoox taq aweh, k'aleen taq aweh, qahkusesej taq qaju'junaal, tiyoox taq aweh k'een, tiyoox taq aweh maam, xatwi' taq jumehq pan qayejaal. Tiyoox aweh loq'laj Ajaaw Ajmaq. Chaketelej cho qawach, chakuy cho chasach cho qamahk. Chaja' qaq'or, chaja' riq'ab'al, ayu' naah tahni pan ameexa Ajawees. Ayu' haaw, ayu' k'een, chi qapahqaam aweh, aDiosil awansil. Chajal qano'jb'al wo' chik haaw. Chaq'aaj chi korik qab'eeh, qakamaj wo' haaw. K'aleen aweh loq'laj No'j, ntiyoox aweh, chayeew wo' chik awiin reh rusilkiik ab'ihnaal ayu' chipaam loq'laj paat. Haj xik'el kichii', haj xipahqanik taqe qamaam, taqe qati't. Ntiyoox aweh loq'laj No'j, xayeew q'ab' wiin chi rik'amariik loq'laj b'ehil molaab'. Tiyoox aweh Ajaw Tijax, tiyoox aweh Ajaw Tijax, chi riij kiti'jolal, kib'aqiil, kikik'eel, kisanul, kaab' na kik'ux wo' Ajaw. Yoqis, kinaj kiq'ab' taqe awak'uun, chakowsaj cho wiin taqe Ajaw. Chi riij kik'achariik, chi riij kiwarik, chi riij kino'jb'al, chi riij kamaj wo' Ajaw, ma' kikal cho nawal Tijax, chasaj wiin yowajik, chasaj wiin loq'laj xirab' nik' pan kib'eeh. Je' re' wiin loq'laj nawal Tijax. Ayu' kanaam ab'ihnaal Ajawees Tijax, chaketelej cho wach. Nik' na kiwilkeeb' pan k'axkilal, pan ti'kilal taqe awak'uun awixq'uun. Ajawal Kawoq, kawesaj cho laj wehqaw wilkeeb' pan kib'aqiil pan kich'akiil. Ajawal Kawoq, kawesaj cho awak'uun awixq'uun, tz'eet raj chakee wach miks' kach'iil, ajawal Kawoq. Chi qapahqaam wach kaweh Ajaw, i suqkiil k'uxliis, i tuqkilal, ajawal Kawoq pan to'b'eej chipam i junq'aat. Pan ab'ihnaal hat jenaj Kawoq, kiib' Kawoq, ixib' Kawoq, kijib' Kawoq, ho'oob' Kawoq, waqiib' Kawoq, wuquub' Kawoq, waxaqiib' Kawoq, b'elejeeb' Kawoq, 10 Kawoq, 11 Kawoq, 12 Kawoq, 13 Kawoq. Nawal Ajpuhb', kach junk'aam reh chi q'iij wach, nkimelej amilagrohiil, nkimelej asantahiil. Hat nawal Ajpuhb', chateh pan qab'ehb'al, chawesaj i malik, nawesaj i mala sombra pan qab'ehb'al. Wilkeeb' lek' nchel i puuq, nchel i maq'al, q'as ku'cheeq, q'as suk'aham, q'as wab'aj, enemiis, xawarel pan qab'ehb'al, pan qaxejb'al. Te'ox k'uhtb'inik, ma' cheh nqil ta ka'yeej, ti loq'laj Puhb'. Ma' ta chi ti', ma' chi k'axik Ajaw, nik' nimal i hat nawal Ajpuhb', nik' nimal i yab'laal reh chipam i kik', nik' nimal i yab'laal reh chipam i loq'laj qakik'eel, nik' nimal ju'junal q'ehq'om Ajaw, nik' naq i yowaab', nik' naq i ma' suq ta kapeb'al, nik' naq i ma' suq ta rik'ux, hat nawal Ajpuhb'. Iloq i ti' chipam i kaq kik'nik chipam i loq'laj tiij, iloq i ti' chipam i rax kik'nik chipam i b'otz', i je' wo' re' saq kik'nik chipam i loq'laj tz'uhb'. Te'ox k'uhtb'inik, hat nawal Ajpuhb', chawesaj. Chawesaj i mala sombra, chawesaj i mal espíritu, chawesaj i mal pan qati'kal, mal aj, je' junkuy ka'kuy, nki aj wa' hat nawal Ajpuhb', Tioox aweh junkuy, tioox aweh ka'kuy jun qab' Ajaw, ma' nim ta wilkooj, xa t'uch taq qachii', t'uch taq nawal Ajpuhb', qamjaaw rikowiil chi qoq wach pa to'junal wilkooj taqe b'inimal chi junk'aam reh chi q'iij koq'eet reh qamjaaw. 1 Ajpuhb', 2 Ajpuhb', 3 Ajpuhb', 4 Ajpuhb', 5 Ajpuhb', 6 Ajpuhb', 8 Ajpuhb', 10 Ajpuhb', 11 Ajpuhb', 12 Ajpuhb', 13 Ajpuhb'. Tioox junkuy ka'kuy. Wili qapahqanik, qatioxjiik, nki chawach loq'laj tiempo xik'uhtb'il, nki 13 capitán, 13 santanel, loq'laj licenciado, qab'ehb'al pan qaxejb'al, tioox junkuy ka'kuy, wach qamehq' reh chaq'iij nawal Ajpuhb', tioox junkuy ka'kuy. Tioox aweh loq'laj Ajaw Ajpuhb', chaketelej cho qawach Ajaw, xa je' re' qaq'or, xa je' re' qab'an, xa je' re' yowajik lik pan qati'jolal. Yot'ik, xa je' re' ntz'irik, chasaj wiin ntz'irik pan kiti'jolal, chasaj wiin yowajik pan kiti'jolal taqe awak'uun awixq'uun. Chakowsaj cho wiin kib'eeh, chakowsaj cho wiin kik'ux, kaamna wo' Ajaw kisa'luul, chakowsaj cho wiin taqe yowaab' ha' wach lik pan ti' Ajaw, chaketelej cho wiin, chato'b'ej cho wiin, che' cho awansil adiosil chi kinaah Ajaw. Je' wo' chi riij taqe aj kamanoom, chi riij ajawees aj kamanoom ma' Ricardo Bin, chato'b'ej cho wiin, chateh cho saq ab'eeh, q'an ab'eeh reh Ajaw, saq atz'ahb', q'an atz'ahb' reh saq proyecto, q'an proyecto nawal Ajpuhb', chayeew cho saq akamaj, q'an akamaj keh taqe awak'uun awixq'uun wilkeeb' ar Ajaw, aj kamanoom taqe Ajaw, che' cho awansil adiosil chi kinaah nawal Ajpuhb'. Je' wo' Ajaw chi riij qas qachaaq' wilkeeb' ayu', chato'b'ej cho wiin taqe aj b'elejeb' poh, aj b'elejeb' ch'imiil. Man yot'ik cho kik'ux, man yot'ik cho kaamna Ajaw, chi qapahqaam aweh ato'b'il awansil nawal Ajpuhb'. Je' wo' Ajaw, je' wo' k'een, man noq cho ti'k'axik ta pan qatinamiit, man noq cho yowajik, man noq cho pleta, man noq cho asuwera, man noq cho aj pajol nawal Ajpuhb'. Chayeew cho saq ab'eeh, q'an ab'eeh qeh chi riij qak'achariik, chi riij chi'nchel pa' ha' reh nqaaj wo' Ajaw nawal Ajpuhb'. Ayu' kanaam wo' ajawees, chakuy cho chasach numahk, xinq'or ab'ihnaal nawal Ajpuhb'. Nk'olonej loq'laj Imox. Ma' ta je' mox riqooq qaq'ab', ma' mox riwach i loq'laj q'an proyecto, saq proyecto nkib'ehsaj Academia Lenguas Maya. Ma' chiqik wo' kichii' loq'laj chooh, loq'laj palaw, riha', rancho reh riha', loq'laj Imox. Chaketelej qawach, chasiij wo' ti qeh i suq qiki'. Loq'laj qaha' Imox, ntiox aweh, jale' aweh, ntioxem awooq, nantioxem aq'ab'. Yulaj k'een, yulaj maam, oxjale' kajale' reh k'een awooq, reh k'een aq'ab' loq'laj Imox. Re're' ahaa', ma' chiqik qahaa', nqaaj qahaa' chi juneliik qatinamiit. Hoj qohtohkik, hoj qohchalik. Wilpux xa jenaj qawach loq'laj Imox chik. Re're' ahaa' chik ye'em awak'uun awixq'uun, chak'ul chi holoklal, chak'ul chi chaq'axlal. 1 Imox, 2 Imox, 3 Imox, 4 Imox, 5 Imox, 6 Imox, 7 Imox, 8 Imox, 9 Imox, 10 Imox, 11 Imox, 12 Imox, loq'laj 13 Imox. Ntiox aweh ha'. Jale' aweh loq'laj Imox. Chateh cho qooq, chateh cho qaq'ab', ma' mox riqooq, ma' mox riqaq'ab' k'een. Ma' qa'n chi chiq'uun chachii' chawach, ma' qa'n chi chiq'uun qaq'orb'al chachii' chawach loq'laj Imox. Ma' qa'n len ta kiq'orik i kaxlan, kijaaj reh k'een, ijaaj i maam loq'laj Imox, ntiox jale' aweh. Chaweh Ajaw Imox, chaweh loq'laj t'uch palaw, nim palaw. Che' cho awansil adiosil pan kisa'luul taqe awak'uun, pan kaamna wo' haaw pan kik'ux. Ma' b'an falta keh haaw pan kib'eeh, pan kikamaj loq'laj ha', pan kipaat, pan kiye'aab' wo' haaw nawal Imox. Holonkilal qakapeb'aal nqaaj wo' haaw, qasa'luul. Hoj wo' ha' wo' haaw, re' qati'jolal ha' wo', je' re' riwii' nqaaj wo'. Ma' eta nsahchik qahaa' pan qatinamiit, pan qapaat, pan qaye'aab'. Nawal Imox, che' cho awansil adiosil. K'aleen loq'laj Ajaw Imox. Tiox aweh. Tiox aweh Ajaw Imox. Chayeew cho keh taqe awixq'uun chi nlow, chi nlow yu'naak awach nawal Imox. K'aleen loq'laj nawal teew, loq'laj nawal k'uxik, loq'laj nawal mayuul, nawal Iiq', Iiq' B'ahlam. Ayu' pahqaam aweh ato'b'il awansil, chakuy cho chasach numahk. Chaq'aab' je' wiin loq'laj yowaanjik rik pan kiti'jolal, chaq'aab' je' wiin taqe yowaanjik wilkeeb' pan kiti'jolal keh taqe awak'uun awixq'uun. Chasaj wiin loq'laj yowaanjik haj chalik, haj nkikoj wo' taqe xiraab' pan kib'eeh, chasaj wiin re' xiraab' pan kib'eeh. Chajoljik chi kib'eeh loq'laj nawal teew, k'eex cho awansil adiosil chi kinaah. K'eex cho awansil chi riij kik'achariik, k'eex cho awansil chi riij kikamaj, k'eex cho awansil chi riij kipaat, chi riij kiye'aab', k'eex cho awansil chi riij kimeera, chi riij ki'ooro, chi riij kiplata, k'eex cho awansil chiwach kitik kimu'uun, k'eex cho awansil chiwach loq'laj kib'eeh wo' haaw, kino'jb'al wo' haaw pan awooq pan aq'ab' loq'laj nawal iiq'. Ma' kanaa' wiin taqe awak'uun awixq'uun, chaketelej cho wiin taqe haaw. 1 iiq', 2 iiq', 3 iiq', 4 iiq', 5 iiq', 6 iiq', 7 iiq', 8 iiq', 9 iiq', 10 iiq', 11 iiq', 12 iiq', loq'laj 13 iiq'. Ma' noq cho tiq'axik pan qab'eeh, pan qati'jolal haaw. Ayu' chi qapahqaam aweh adiosil, awansil, pero pan awooq pan aq'ab' haaw nawal iiq', wili tuut wilik kaxajiil. Tiox aweh loq'laj aq'ab'al, xayeew q'ab' wiin aj q'orom chi wiljiik awach, chi wiljiik achii', chakuy nimahk loq'laj aq'ab'al, naniq'orik. Pan kib'ihnaal nitinamiit taq Poqomchi' naniq'orik, pan kib'ihnaal taqe miembros inscritos naniq'orik, pan kib'ihnaal taqe municipales, taqe junta directiva, qajkamanoom, ma' ta nqayijinik maj re' wili raa' ri'sil qak'achariik chi qaju'junaal, ma' ta naq nsahchik wach haaw. Saq'oq ta naq, saqomonoq ta naq, uhtunoq ta naq wach loq'laj ruksjiik riwii' qak'achariik hoj aj Poqomchi'. Ma' nsahchik wach qaq'orb'al, ma' nsahchik wach qawii', ma' nsahchik wach qaloq'il hoj aj Poqomchi'. Kitijej ta naq qaq'orb'al taqe kok' ha'lak'un, k'ahchi' kahsjiik, k'ahchi' k'ihnik johtoq taqe k'ijolaq loq'laj aq'ab'al. Je' ta naq chi njohtik loq'laj saq'ik. Je' ta naq chi njohtik loq'laj q'iij noq njohtik cho qaq'orb'al. Toxlonoq ta naq, k'ihoq ta naq. Re' aj wili nqapahqaaj loq'laj aq'ab'al, ntiyoox aweh xayeew q'ab' wiin. Ayu' na xojsilk'inik, ayu' na xojq'orik, ayu' na xojpahqanik. Wilik xipahqaaj chi kink'acharik, wilik xipahqaaj chi elaq ta naq wiib' chi elaq ta naq k'ahchi'. Ntiyoox aweh loq'laj, chi eh xayeew q'ab' qeh. Ka'riin ta naq chik, ka'riin ta naq chik, oxriin ta naq chik, chayeew ta naq q'ab' reh qotik ayu'. Je' ta naq kab' loq'laj saqom, risaqomil ta naq qak'achariik, risaqomil ta naq qab'ehiik, risaqomil ta naq haj naqojiik wii', risaqomil ta naq qanaah. Re're' nqaaj. 1 aq'ab'al, 2 aq'ab'al, 3 aq'ab'al, 4 aq'ab'al, 5 aq'ab'al, 6 aq'ab'al, 7 aq'ab'al, 8 aq'ab'al, 9 aq'ab'al, 10 aq'ab'al, 11 aq'ab'al, 12 aq'ab'al, 13 aq'ab'al. Ntiyoox aweh loq'laj aq'ab'al, ayu' naponik, ayu' na xojpahqanik, ayu' na xqak'er qachii', ntiyoox aweh xayeew q'ab' qeh reh qawih'ik loq'laj aq'ab'al. Tiyoox aweh loq'laj aq'ab'al, saqomb'al qak'achariik, je' wo' saqomb'al re' qawiriik wo' haaw pan taq aq'ab', pan taq q'iij. Chaketelej cho qawach, ayu' chi qapahqanik yu'na haaw, xojponik chik wo' chik haaw chiwach laj nawal k'at. Chaketelej cho qawach, nipahqam aweh adiosil awansil, ajaaw k'at. Maq'eb' cho wiin, masach cho wiin taqe awak'uun awixq'uun. Ayu' chi nipahqam aweh adiosil awansil chi riij kik'achariik, chi riij kipaat, chi riij kiye'aab', chi riij kikamaj wo' nawal k'at. Hat-taq awees, hat-taq k'amol qab'eeh, ayu' haaw chi nipahqam aweh chiwach laj q'iij wili haaw. Je' wo' haaw, ayu' wilkooj chiwach laj yuuq' k'ixkaab', chi eh yuuq' chi eh k'ixkaab'. Qaq'or ab'ihnaal taq loq'laj yuuq' loq'laj k'ixkaab'. Chaketelej cho qawach, chateh cho saqab'eeh q'anab'eeh haaw, pan awooq pan aq'ab' haaw. Nipahqam aweh ato'b'il awansil chikiij taqe awak'uun, chikiij taqe awixq'uun, chikiij taqe q'ahxoqaq, chikiij taqe k'ijolaq taqe ha'lak'un, taqe ixq'un, je' wo' xikahnik cho pan qapaat pan qaye'aab'. Chaketelej cho wiin taqe haaw. Ayu' haaw narikahnik qaq'orb'al pan ameexa, pan aq'ab'. Re' hat rehtal wo' haaw, ti enateh cho qab'eeh, ti enateh cho qawa'riik, re' qano'jb'al wo' haaw nawal k'at. Wili k'een, wili awak'uun, wili awixq'uun, wili awih amaam, wili axikin iij, chi kipahqam aweh adiosil awansil k'een, awansil maam. K'aleen loq'laj q'iij, k'aleen loq'laj saqom, ntiyoox aweh haaw, xasaqomaj wo' loq'laj q'iij, loq'laj saqik wili haaw. K'aleen loq'laj poh, k'aleen loq'laj q'eqom aq'ab'. Ntiyoox aweh haaw chi qak'ulum loq'laj aq'ab' wo' chik. Chaketelej cho qawach, ma' eta noq cho yo'sonel, ma' eta noq cho aj pajol pan qab'eeh, pan qak'achariik. Nipahqam aweh loq'laj tuut, loq'laj k'axajil, hat-taq chik puklaj, hat-taq chik teew, chaketelej cho qawach. K'aleen loq'laj nawal teew, loq'laj nawal mayuul, loq'laj nawal suutz', nipahqam aweh ato'b'il awansil, chaketelej cho wiin taqe awak'uun awixq'uun, chayeew cho awansil pan kib'eeh, pan kik'achariik, pan kikamaj. Chayeew cho holonkilal kikamaj. Chak'uhtaaj cho wiin kiwa'riik kino'jb'al kikamaj wo' haaw. Chak'uhtaaj cho wiin, chamehraaj cho wiin ansil pan kiti'jolal, chamehraaj cho wiin ansil pan kisa'luul, chamehraaj cho wiin ansil pan kib'aqil. Ma' noq cho yowajik, chasaj wiin yowajik, haj chalik yowajik wilik pan kiti'jolal, chak'am je wiin, chawupej pe wiin haaw. Chayeew cho kowiil kooq kiq'ab' wo' taqe awak'uun awixq'uun, k'aleen loq'laj Iq' B'alam, k'aleen loq'laj Majukuta, loq'laj nawal Imoox, loq'laj nawal Palaw, nawal Chooh. Hat nawal Chooh, npahqam aweh adiosil awansil, narib'an falta pan qapaat pan qaye'aab' loq'laj ha'. Hat loq'laj Ajaaw Imoox, chaketelej cho wiin taqe awak'uun awixq'uun. K'aleen loq'laj tuut ak'al ayu' wilkooj chawach. Chakuy cho chasach cho nmahk, loq'laj yuuq', loq'laj k'ixkaab'. Chayeew cho awansil adiosil, chi naah nb'eeh, chi naah nkamaj wo' haaw. Chiriij taqe awak'uun awixq'uun wilkeeb' ayu' haaw, chaketelej cho wiin taqe haaw. Pa' ha' re' nkaaj pan kik'achariik, chayeew cho keh haaw kikamaj, kitik, kimu'uun wo' haaw, kimeera, ki'oro, kiplata, kik'uub', kiketzal wo' haaw. Chaketelej cho wiin, chayeew cho keh haaw kixiim, kikinaq' wo' haaw. Pan awooq pan aq'ab', k'aleen loq'laj raam na taxaaj, k'aleen Ajawees, k'aleen loq'laj Tz'aqool, loq'laj B'itool, loq'laj Aloom, loq'laj K'ajoloom, loq'laj Ch'ipi Kakuljaa, Raxa Kakuljaa, Ch'ipi Nanawak. K'aleen loq'laj Ajawees wilkaat chupaam chi'nchel ye'aab', chakususej cho qaweh qak'achariik. Chakususej cho wiin molaab' Poqomchi' Academia de Lenguas Mayas. Lik wo' rehtaal re' aj k'amol qab'eeh ma' Ricardo Bin, chi molaab' wo' haaw chi taqe aj kamanoom wilkeeb' chiriij haaw pan awooq pan aq'ab'. Chajosaj wiin kiwa'riik kino'jb'al wo' haaw, ma' kikan k'een, ma' kikan maam. Pan awooq pan aq'ab' chi npahqam aweh, Ajawees loq'laj Tz'aqool, Ixpiyakok, Ixmukanej, Ixtzel, Itzamnah, Divino Pakal, Reina Roja, chi npahqam aweh adiosil awansil k'een, awansil maam, Jun Kemeh, Wuquub' Kemeh, Jun B'aatz', Jun Chuween. Re're' haaw, re're' tuut chi npahqam aweh adiosil awansil taqe k'een, chaketelej cho qawach. Ayu' nkahnam i q'orb'al, ki'ib' ixib' xinq'or aweh haaw, chakuy cho chasach cho nmahk. Ayu' nkahnam wo' loq'laj q'orik chawach k'een, q'orik chawach maam, chaketelej cho qawach. Je' re' xohchaal ayu' haaw, je' re' naqachopom wo' chik qab'eeh, je' re' pan holonkilal naqaponiik pan qapaat pan qaye'aab' pan qamuhb'al. Se'el qachii', se'el qawach wo' haaw, ayu' haaw, ayu' tuut. Tink'alenej Ajawees, loq'laj nawal K'at, Kaan, Kemeh, Kej, Q'aniil, Toh, Tz'i', B'aatz', Ee', Aj, Iix, Tz'ikin, Ajmaq, No'j, Tijax, Kawoq, Ajpuh, Imoox, Iiq', Aq'ab'al, K'at, tyox nawal K'at. Ayu' nkohlaam nq'orb'al chawach, chakuy cho chasach cho nmahk.